Salama' sitammu mali' paiman siduppa kaboro' lan te pa'nannungan allo malambi', lan te allo Senin tanggala' 31 bulan karua taun 2020. Tapasakka' kaleta lan kamenomban sangattu umpudi sia umpakala'bi' Puang. Pangalisuanna pa'nannungan Natandai Puang Matua. Lan mai Pa'pudian 83, aya' 10 sae lako aya' 19. Dolo la tanannung sia la tabasa kadanNa Puang, tamassambayang. O Ambe' sumpu mamase lan suruga, rampokan ma'kurre sumanga' menimang pole paraya dio olo mala'bi'Mi lan te attu iate, belanna iatu passakkeMi sia pangrondongMi tontong payan lan katuoangki. Mikamaseian omokan te diona allo ba'ru lan te allo melambi', kini la unnangkaran katuoan sia sara' pengkarangangki. Dolo dio mai iato, o Puang Matua, rampokanni mengkadiongan dio olo mala'bi'Mi, mamali' umbasa sia urrangi kadamMi. Iamoto Puang Matua, tunduikan ullendu'i Penaa Masallo', anna iate kada maindan la mendadi peada' lan katuoangki, angki pogaukanni, na mendadi katuoan mala'bi' dio oloMi. Sadiakan, o Puang Matua, ma'kada-kada mokomi. Lan Puangki Puang Yesu kirampo massambayang sia ma'kurre sumanga'. Amin. Pa'pudian 83 aya' 10 sae lako 19, nakua, Parampoi tu tau iato mai susitu mangka miparampoan to Midian, sia susitu lako Sisera, sia susi lako Yabin dio randan salu Kison. Tu disabu'imo dio Endor, sia susimo pangngangku. Iatu mintu' to la'bi'na pasusi Oreb sia Zeb, sia tu mintu' tedong pariu'na pasusi Seba sia Salmuna. Tu mangka ma'kada nakua, Maikomi talai tapomana' tu inanNa Puang Matua. O Kapenombangku, pasusi daun kayu nabaa angin tu tau iato mai, sia susi ongkan nairi' angin. Susi api unnimbakan pangala' tamman, sia susito dukku api ullalle mintu' tanete. Susi dukamoto la miula' sumpu angin bara'Mi tu tau iato mai, sia patirambanni talimpuru'Mi. Todingngi siri', anna daka'i tu sangamMi, o Puang. Da'ito anna kasirisan tu tau iato mai, sia tiramban tontong sae lakona, sia da'ito anna maila' sia anna sanggang. Anna issanni kumua Kamu manna tu disanga Puang, patodoranna lan mintu' narande tana kalua'. Amin. Natandai Puang Matua pangalisuanna pa'nannungan. Kombongan sallo'na Puang. Den pekutananna tau nakua, Nangga'iraka Puang Matua ma'pakappa untiroi tu mintu' kakadakean napogau' torro tolino? Sia tae'moraka anna poinai Puang Matua tu taunna? Tumukkun bang napa'dikki te mai to makarra' penaanna unnea Puang Matua. Tantu iake dipebali lan kapatonganan inang la dikua tae' ia anna ma'pakappa tu Puang Matua, sia tae' anna lamba'i tu taunna. Natandai ia Puang Matua tu mintu'na a'gan kakadakean tu napogau' torro tolino dio olona. Apa inang la susimoto ke kita torro tolino untingayoi te mai a'gan, belanna inang ma'anggeki' sia tang pakulleki' lan kamalammanta, sae lako nenne' disanga kumua tang naponnoimoki' Puang Matua, sia mbai ma'pakappamo untiro a'ganta, iaraka mbai nadenmo tau ma'kada kumua, tae'mo natandai tu apa la napogau' Puang Matua. Susi dukamo to nasa'ding to ma'pudi untiro tu a'gan naolai taunna Puang Matua, tu marassa nao'tonni kamaparrisan, belanna narussun bangsa senga' tu la morai umputtai to Israel. Nabatingi to ma'pudi tu taunna Puang Matua situang mangando lako Puang kumua, pabala'i tu kakadakeanna te mai bangsa umpakario-rio taunna. Passanganna to ma'pudi kumua iatu to umpakario-rio taunna Puang Matua, sabanna to umbali-bali Puang Matua. Kombongan sallo'na Puang. Natandai Puang Matua tu mintu' apa dadi tu napogau' torro tolino. Tae' anna ma'pakappa tu Puang untiro a'gan tu naolai taunna. Apa iatu ukungan lako tu to umpogau' kakadakean, sia umpakario-rio taunna. Puang ia umpoissanni, sia tae' anna lambi' tangnga' tolinota. Dadi kanassai kumua mintu' kakadakean inang la naukung Puang Matua. Apa iatu to tontong sa'bara' sia matoto' lan kapatonganan, inang la tontong nalendokan Puang Matua. Amin. Tama sambayang. Sipatu sielle'kan, o Puang, ma'kurre sumanga' dio olo mala'bi'mi attu iate. Diona kadammi tu mangka unnada'ikan sia umpakilalakan. To kumua, iatu kamu, o Puang Matua, inang la tontong mipaolai salu tu diona a'gan katuoan. Kipatongan Puang kumua, kamu tu makuasa, kamu untandai tu mintu' a'gan katuoangki, kamu untandai tu mintu'na sulapa' katuoan kiolai torro tolino. Iamo pale' to Puang. Kisorong mati' olomi, anna kamu tontong untunduikan sia umpamatoto'kan sia unnada'ikan, angki pogau' meloi tu diona mintu' parentami. Tangki lambi' tu diona tangnga'mi Puang. Iamora to ada'ikan tontong sa'bara', ada'ikan tontong matoto' lan kapatonganan, angki turu'i tu diona pa'poraiammi. Umpalingkai te katuoan, lan allo iate Puang Matua. Umpatarru'i te mai sara' pengkarangan sia katuoangki, sisola rapungki, passakkekan, panundu'kan, o Puang, pasitoyangankan dio mai ma'rupa-rupa sakkalangan. Passakkei te mai kombongammi tu marassa lan lu kapeladaran kapassikolan, pamatoto'i sia benni kakinaan, kamanarangan sia kamalutean. Ma'kurre sumanga'kan sisola kombongammi, ke rangngan umuru'na, untarimai te mai mintu' passakkemi, o Puang, kamu la ussundunni tu iannato. Iatu lan lu kamasakian pamalekei, lan lu saki korona, kamu duka la umpamalekei. Taummi tu lan lu kapu'duran, lan lu ma'rupa-rupa a'gan pamatoto'i. Taummi tu lan lu ma'rupa-rupa kamagiangan, kamasussan pakatanai. O Ambe' Puang Matua lan suruga, kipassambayangan to ma'parentaki. Lu dio mai pusat sae tama te tondokki, benni kakinaan napatu'tun meloi te mai kaparentan, kipomanaman te kami mintu' taummi to buda. Mipasikambelakan, dio mai ma'rupa-rupa a'gan bala' kasanggangan, mitontong umpondoikan kakinaammi, umpalolang katuoan situru' pa'kaboro'mi. Tunduimokan lan allo iate, o Puang Matua. Kisorong mintu'na te lan Yesu Kristus, oto'na katuoan sia oto'na kasalamaran. Amin. Rampo inde to tu kamenomban, kurre sumanga', Puang tontong umpassakkeki'.